Salvete plurimum! Nomen mihi est Magister Craft. Hodie de septem montibus Romanis discetis. Primum, suntne montes an colles? Scriptores Romani montes et colles dicebant. Sane, mons maior quam collis est. Sed nunc eamus ad septem montes. Mons Palatinus. In Monte Palatino Romulus Romam condidit. Hic Casa Romuli est. Casa Romuli est prope speluncam, ubi olim lupa Romulum et Remum curavit. Nunc adsunt templa et multae domus. Et hic Domus Augusti est. Mons Aventinus. Mons Aventinus prope Tiberim est. Olim Remus in Monte Aventino oppidum condere volebat. Oh, et hic est spelunca ubi fortasse monstrum Cacus habitabat. Sane, Cacus verus non fuit. Eamus! In Monte Aventino multi peregrini cum Romanis habitabant. Itaque multa templa deorum peregrinorum aderant. Mons Capitolinus. Mons Capitolinus olim Mons Saturnius appellatus est. Mons Capitolinus maximi momenti fuit. In Monte Capitolino multa templa sunt. Hoc Templum Iovis Optimi Maximi est. In hoc templo sunt Minerva, dea scientiae, Iuppiter, deus caeli et rex deorum, et Iuno, dea feminarum et regina deorum. Hic Templum Iunonis Monetae est. Inter Templum Iunonis Monetae et Templum Iovis Optimi Maximi Romulus Asylum fecit. Tandem, illic est Rupes Tarpeia, unde homines mali deiectabantur. Sic semper improbis. Collis Quirinalis. Hic est Collis Quirinalis. Romulus, primus rex Romanorum, non mortuus est, sed deus factus est. Nomen ei Quirinus fuit. Hic est collis eius. Ante nos Templum Quirini est. Templum magnum est. Alia templa sunt prope templum eius. In Colle Quirinali Horti Sallustiani quoque sunt. Pulchri, nonne? Collis Viminalis. Viminalis minimus montium est. Hic homines in insulis et domibus habitabant. Ad pedem Collis Viminalis Subura est. Iulius Caesar hic natus est. Mons Esquilinus. Prope Viminalem Mons Esquilinus est. Mons Esquilinus est maximus et altissimus e septem montibus Romanis. Hic est Porticus Liviae. Est spatium publicum. Prope Porticum Liviae est Iseum, ubi Isis colebatur. Mons Caelius. Tandem Mons Caelius est. Sicut in Monte Palatino sunt domus in Monte Caelio. Prope Viam Appiam in Monte Caelio est Fons Camenarum. Camenae sunt Musae. Prope fontem est Templum Honoris et Virtutis. Est templum duplex. Ecce, septimontium Romae! Valete!